लीजिए सुनिए बच्चों का कार्यक्रम बाल वाटिका। बाल वाटिका के अगोरा करैया हमर नान्हे संगी, आज कार्यक्रम मा आप मन संग हवे आप मन के दीदी अंजू। संगवारी, हमर चारों कोती कहूँ रुखराई, तरिया, नदिया, डोंगरी, पहाड़, ए सब का हे? ए सब हमर पर्यावरण के अंग हर हवे। अउ संगी, आज हमन बेरा के बात मा गोठ बात करबोन कि पर्यावरण ला सुघरावन। त सबले पहिली बतावव त, पर्यावरण माने का? पर्यावरण, परि अउ आवरण दू ठिन शब्द ले बने हे। परि माने हमर चारों कोती अउ आवरण माने जेमा हमन घिराए हवन। माने हमर चारों कोती जे जिनिस ले हमन घिराए हवन, जइसे हवा, पानी, धरती, रुखराई, आने-आने जीव जंतु, चिरई चिरगुन, सब्बो हमर पर्यावरण म आथे अउ हमर जीवन के आधार घलोक हवय। अउ जब कोनो जिनिस हमर बर अउ सब्बे परानी मन बर बहुतेच जरूरी होथे, त हमन ला का करना चाही? हमन ला ओला सुघराना चाही। फेर कइसे सुघरावन? सबले पहिली त अपन अंगना, बारी माने तीर तखार के रुखराई मन के ना जतन करव। रुखराई ला काटना नइ हे अउ जियादा ले जियादा नवा-नवा पौधा लगाना हे। चिरई चिरगुन बर घर के बाहिर अउ छत मा ना दाना पानी रखव। हमर प्राकृतिक संसाधन ना बहुतेच सीमित हवे अउ ओखर उपयोग जतका जरूरी हे ओतकेच करना हे। लालच में आके जादा दोहन नइ करना हे। अउ ना हमर घर में जो बिजली के पंखा होथे, लाइट, कूलर, एसी, जतेक जरूरत हो ना ओतकेच चलावव अउ फिर ना तुरते बंद कर देवव। अउ वइसने ना सूरज ऊर्जा, पवन ऊर्जा अउ पानी के ऊर्जा, जेला हाइड्रो एनर्जी कहिथे, ए सब न हमर अक्षय ऊर्जा हवे, ओखर उपयोग ला बढ़ाना हे। अउ न कोयला, डीजल, पेट्रोल अउ प्राकृतिक गैस न, ए सब ला हमन जीवाश्म ईंधन कहिथन न, तो ओखर उपयोग ला कम करना हे। अउ कहीं आसपास जाए बर का करना हे हमन ला न? पैदल जाना हे या फिर साइकिल के उपयोग ला करना हे, काबर के जीवाश्म ईंधन के जियादा दोहन ले न, ओखर उपयोग करे ले हमर वायुमंडल म कार्बन डाइऑक्साइड गैस के मात्रा ह बाढ़त जाथे। अउ जेखर पाय के का होवत हे जानत हो? हमर धरती ह गरमावत जावत हे। अउ धरती के गरमाए ले जम्मो मनखे, परानी, रुखराई सब्बो हलाकान होवत हे। अउ एखर संगे संग हमर जलवायु म परिवर्तन घलोक होवत हे। कइसे? जइसे गर्मी म अड़बड़ गर्मी, अउ फेर कोनो जगह त बरसात पानी घलोक, अउ बरसात म सूखा, अउ जाड़ा के महीना म घलोक कहूँ पानी तो कहूँ गर्मी, कतेक बदलाव आवत हे ना। माने मौसम अब घेरी बेरी बदलत हे, त जेखर ले हमर सब्बो मनखे मन ला, सब्बो झन ला परेशानी तो होवत हे, संगे संग पर्यावरण ला घलोक नुकसान होवत हे। त फेर अतिक सुघर हमर धरती महतारी हवे ना, त ओला अउ पर्यावरण ला बेरा रहत सुघराना हे। त संगी, एकरे संगे संग आवव सुनन एक ठिन पर्यावरण गीत, ए भुइयां के लागे सिंगार, अउ जेला गावत हे रैनलाल, सुषमा अउ संगवारी मन। ए भुइयां के लागे सिंगार, जीव जंतु अउ पेड़ झाड़, जीव जंतु अउ पेड़ झाड़। हाँ, ए भुइयां के लागे सिंगार, जीव जंतु अउ पेड़ झाड़, जीव जंतु अउ पेड़ झाड़। ए भुइयां के लागे सिंगार, जीव जंतु अउ पेड़ झाड़, जीव जंतु अउ पेड़ झाड़। हरियर लुगरा धरती दाई ह पहिरे, हरियर हरियर पेड़ झाड़ी के, हरियर हरियर पेड़ झाड़ी के। चश्मत फूल के लाली फीता ये गाथे। बमरी फूल के पहिरे चीनवा सोनी के, बमरी फूल के पहिरे चीनवा सोनी के। धरती दाई के शोभा अपार। जीव जंतु अउ पेड़ खार, जीव जंतु अउ पेड़ खार। कोयली के गुरतुर गाला सुन के, बाबे भालू नाचे मन मगन होई के, बाबे भालू नाचे मन मगन होई के। मैना सुआ पड़की गुटरे परेवना। शोभा बढ़ावै गए धरती के, शोभा बढ़ावै गए धरती के। नीक लागे बेंदरा के नचा। जीव जंतु अउ पेड़ खार, जीव जंतु अउ पेड़ खार। रक्षा करो सब जीव जंतु के। जनो मन के लगावा धरती माँ का पेड़ के, लगावा धरती माँ का पेड़। जनी काटो एको ठन पेड़। जनी मारो चिरैया उड़े, जनी मारो चिरैया उड़े। ए धरती के सोला सिंगार। जीव जंतु अउ पेड़ खार, जीव जंतु अउ पेड़ खार। ए भुइयां के लागे सिंगार। जीव जंतु अउ पेड़ खार, जीव जंतु अउ पेड़ खार। जीव जंतु अउ पेड़ खार, जीव जंतु अउ पेड़ खार, जीव जंतु अउ पेड़ खार। संगी, अतिक सुग्घर गीत के बाद अब सुनन वार्ता मौसम हमर मितान, जेला सुनावत हवे जितेश सोनी। जय जोहार संगवारी हो, आप मन ला जितेश सोनी के नमस्कार। संगवारी हो, आज के हमर विषय हवय मौसम हमर मितान हे। संगवारी हो, आज मैं ह आप मन ला मौसम के बारे म जानकारी दूहूँ कि कइसे मौसम ह हमर मित्र हे, ओ हमर जिंदगी के संग म कइसे रहिथे, अउ मौसम ह हमर जिंदगी ला कइसे प्रभावित करथे, हमर देश म का-का मौसम होथे, अउ मौसम के का फायदा अउ नुकसान हे, ए सब के बारे म विस्तार म बताहूँ। आप मन ह थोरकुन ध्यान लगा के सुनहू। सबले पहिली संगवारी हो, मौसम के मतलब हे बादल, कोहरा, वर्षा, बर्फबारी, गर्मी, ए सब ल मिला के मौसम बनथे। संगी हो, हमर छत्तीसगढ़ के मौसम उष्णकटिबंधीय मानसूनी जलवायु के ऊपर निर्भर करथे। ए प्रदेश ह समुद्र से दूर होए के कारण यह गरम प्रदेश होथे। संगवारी हो, हमन जब घर ले निकलथन, त सबले पहिली भेंट हमर मन के मौसम के संग म होथे। जैसे कि जब हमन घर ले कहीं जाए बर निकलथन, त कभू अब्बड़ गर्मी पड़त रहिथे, त कभू आंधी तूफान आत रहिथे, त कभू बरसा होवत रहिथे। ए सब ह वातावरण के परिस्थिति के हिसाब ल बदलत रहिथे। मौसम ह अलग-अलग समय म अपन अलगे-अलगे अउ ठंडा के मौसम, ए तीनों ह ऋतु के अनुसार बदलत रहिथे। मौसम के प्रभाव ले हमर धरती माँ के गर्भ ल लेके अंतरिक्ष तक नइ बच सके। हमर जीवन काल म जब ले हमर जन्म होए हे, तब से मरण तक हमन ला मौसम के साथ म रहना पड़थे। मौसम ले मानव दिनचर्या ह रोज बदलत रहिथे। जइसे जब हमन सुबह उठथन, त आकाश साफ अउ नीला दिखाई देथे। ओ समय ना तो जादा गर्मी होथे अउ ना तो जादा सर्दी होथे अउ ठंडा-ठंडा हवा बहत रहिथे। ताजा अउ शुद्ध हवा ल लेके हमर मन ह अपने आप खुश हो जाथे। अउ कभू बिहनिया ल बहुत ले सबसे ज्यादा होथे। ए गर्मी के मौसम ह दुखदाई होथे, लेकिन फसल मन ह तो सूर्य के गर्मी म ही पकथे, अउ गर्मी के मौसम म ही तो हम लोगन मन ल आमा, कलिंदर, खरबूजा, ककड़ी खाए बर तको मिलथे। बरसा के मौसम ह भारत के बेहद महत्वपूर्ण मौसम होथे। बरसा के मौसम ह सावन भादो म आथे। वर्षा के मौसम ह तिपत गर्मी ले राहत देथे। हमर छत्तीसगढ़ म 90 प्रतिशत वर्षा ह मानसूनी हवा के माध्यम ल होथे। छत्तीसगढ़ म सबले जादा वर्षा जशपुर म होथे अउ सबले कम वर्षा कवर्धा जिला म होथे। वर्षा के मौसम म हमर छत्तीसगढ़ के किसान भाई मन ह खेती बाड़ी के शुरुआत करथे, साथ ही खरीफ फसल जइसे धान, सोयाबीन, मूंग, उड़द, अरहर, तिल, मूंगफली के तको बोआई शुरू कर देथे। वर्षा के मौसम ह मानव जीवन म बेहद महत्वपूर्ण हे, काबर कि पानी के बिना जीवन संभव नइ हे। सर्दी के मौसम ह बेहद सुखद होथे। ए मौसम ह कार्तिक कुंवार म आथे। हमर प्रदेश छत्तीसगढ़ म सर्दी के मौसम ह ठंडा अउ शुष्क होथे। लोगन मन ह आगी तापे बर शुरू कर देथे। ए मौसम म अलग-अलग प्रकार के फूल तको खिलथे। साथ ही ए मौसम म किसान भाई मन ह रबी फसल के शुरुआत करथे, जेमा चना, गेहूं, धनिया, सरसों, अलसी उगाए जाथे। छत्तीसगढ़ म सबले जादा ठंडा अंबिकापुर के मैनपाट म होथे। संगवारी हो, हर चीज के दू ठन पहलू होथे, जेमा ओकर अच्छाई अउ बुराई या नुकसान या फायदा होथे। ओसने मौसम के तको नुकसान अउ फायदा होथे। सबले पहली संगी हो, हमन मौसम के होए वाले नुकसान के बारे म बात करबो। संगवारी हो, आप मन ल पता हवय, मौसम ह हमर शरीर, हमर मन अउ हमर भावना ल घलो प्रभावित करथे। जइसे बरसा के महीना म हवा म नमी के मात्रा ह बढ़ जाथे, त लोगन मन ल बेचैनी महसूस होथे। बरसा के मौसम म अनेक प्रकार के बीमारी ह फैल जाथे, जेमा टाइफाइड, मलेरिया, हैजा, बुखार आदि के शिकायत लोगन मन ल होथे। अउ तिपत गर्मी म जब अचानक ले बरसा होए ले लागथे, तब वायुमंडल के तापमान ह गिर जाथे। ताप के अचानक गिरे ले हमर शरीर के ऊपर तको प्रभाव पड़थे। विशेष रूप ले लइका सियान मन ह अपन शरीर ल लेके संवेदनशील रहिथे। सर्दी के मौसम म बर्फबारी होथे, त एक ठन कहावत हवय, "बर्फ पड़े शिमला में अउ सर्दी बढ़े दिल्ली में।" मतलब, जब शिमला म बर्फ गिरथे, तब वहाँ के असर से दिल्ली म सर्दी ह बढ़ जाथे अउ मनखे मन ह अपन आप म शारीरिक अउ मानसिक मनसा म बढ़त प्रभाव महसूस करथे। ओ मन ह सर्दी, जुकाम, निमोनिया अउ बुखार के शिकायत करथे। कभू-कभू हमर किसान भाई मन ल मौसम-बेमौसम बरसा, आंधी तूफान, जादा गर्मी या कम बरसा अउ अनेक प्रकार के कीट प्रकोप ले हानि हो जाथे अउ ओकर मन के फसल ह खराब हो जाथे, जेकर सेती किसान मन ल मौसम के वजह ले बहुत नुकसान उठाना पड़थे। संगवारी हो, आप मन ल पता हवय प्राकृतिक आपदा के बारे म? वैज्ञानिक मन के मानना हवय कि प्राकृतिक आपदा से होए वाले जन अउ धन के कुल हानि म 60 परसेंट घाटा ह मौसम के वजह ले होथे। सबले जादा दुख के बात ए हवय कि प्राकृतिक आपदा ह विकासशील देश म आथे अउ प्राकृतिक आपदा ह सबले जादा नुकसान भी विकासशील देश म करथे। संगी हो, हमन सब झन जानथन कि भारत ह कृषि प्रधान देश आय अउ यहाँ के किसान भाई मन के जिंदगी के आधार कृषि हे। खास करके छत्तीसगढ़ के किसान मन के कृषि के आधार वर्षा हे अउ वर्षा होए ले खेत म अन्न उत्पन्न होथे। नदी नरवा मन तको पानी ले भरा जाथे, चारों ओर हरियाली ह छा जाथे। गर्मी के मौसम ह हमर शरीर ला मजबूत बनाथे। अउ गर्मी के मौसम म ही खेत खलियान के फसल अउ अन्न मन ह पकथे। वसंत के मौसम म प्राकृतिक में अनेक प्रकार के फल अउ फूल ह खिलथे। ठंडी के मौसम म जब ठंडा हवा बहिथे अउ जाड़ लागथे, त लोगन मन ह आगी के तीर म अउ घाम म बइठ के ठंडी के मौसम के मजा लेथे। मौसम के फायदा ह ऋतु के अनुसार बदलत रहिथे अउ अलग-अलग समय म मौसम के अलग-अलग फायदा होथे। संगवारी हो, वैज्ञानिक मन के मानना हे कि अच्छा मौसम ह हमर काम करे के क्षमता ल तको बढ़ा देथे। संगवारी हो, मौसम ह कतना भी सुखद अउ दुखद काबर नइ होय, कई सप्ताह ले एक जइसे बने ले लोगन मन ह उब जाथे। अगर हमन मौसम के रोजमर्रा के बारे म जानबो, त ओह हमर रहिना, हमर खाना, हमर पहिनना, ओढ़ना, हमर तौर तरीका अउ आदत ला बदल देथे। कतको सुविधा अउ असुविधा उत्पन्न करे के बाद भी संगी हो, मौसम ह हमर जीवन के पोषक हे। हमन मौसम के बिना नइ जी सकन। मौसम ह हमर जीवन के प्राण आय। संगवारी हो, मैं आशा करत हंव कि आज के कार्यक्रम ह आप मन ल बने लागिस होही, अउ आज हमन जो मौसम के ऊपर गोठ बात करे हन, ओह आप मन ल पसंद आइस होही। त जान डारेव न संगी, मौसम कइसे हमर मितान होथे। त आवो सुनन एक ठिन अउ गीत, अउ गीत हे घर दुआरी खेत खार, जेला गावत हे मंजू धुर्वे अउ संगवारी मन। संगी, कतेक सुग्घर गीत ना, रुख राई खार खार। अउ एखर संगे संग तो जानत हो, खेले कूदे के तो हमर जीवन में बड़ महत्तम हवे ना। तो आज हमन खेल खिलाड़ी मा जानबोन खेल हॉकी ला। अउ खिलाड़ी हावे हॉकी के जादूगर। कोन हावे जानत हो आप मन? मेजर ध्यानचंद। त हॉकी के खेल ना दू टीम के बीच म खेले जाथे, जेमा एक टीम म 11-11 खिलाड़ी रहिथे अउ हॉकी के मैदान ना आयताकार होथे। अउ हॉकी एक ठिन लकड़ी के ना, अंग्रेजी के आखर J होथे ना, ओखर असन रहिथे, जेला हॉकी स्टिक कहिथे, अउ एक ठिन रबर के ठोस गेंद ले हॉकी खेले जाथे। संगी, हमर देश के खिलाड़ी जेखर नाव ना देश दुनिया म एकदम फेमस हवे, प्रचलित हे, अउ लोगन मन जानत हे, ओहर हवे हमर हॉकी के जादूगर मेजर ध्यानचंद। आप मन ना तेज गति ले अपन हॉकी ले गेंद ला गोल पोस्ट कोती लेगव अउ गोल करव। आप मन के नाव म 1000 ले जियादा गोल करे के रिकॉर्ड घलोक हवे। संगी, भारत ला लगातार तीन बेरा ओलंपिक म स्वर्ण पदक दिलाए के घलोक आप मन के रिकॉर्ड हवे। जैसे 1928 म एम्स्टर्डम ओलंपिक हॉकी अउ 1932 म लॉस एंजलिस ओलंपिक अउ 1930 म ब्राजील ओलंपिक्स। आप मन जैसे मैदान म उतरव ना, त विरोधी टीम ला कोनो मौका नहीं देवव। संगी, जानत हो, ओ बखत के पेपर म लिखा आवत रहिस हे कि ध्यानचंद ना जब हॉकी के खेल के मैदान म उतरथे, त ओखर जो गेंद हे ना, स्टिक ले चिपक जाथे, कोनो दूसर ला मौकच नहीं देवे। अइसने संगवारी, आप मन घलोक हॉकी का खेल ला जानव अउ खेलव अउ आगू बढ़व। त एकरे संगे संग बेरा होवत हे, जेखर आप मन अउ हमन ला अगोरा रहिथे। का हे जानत हो? आप मन के पाती अउ ईमेल के। त एसो हमर संगवारी मन ना अड़बड़ अकन पाती हमन ला भेजे हे, मेल भेजे हे 353 अंक के प्रश्नोत्तरी के। त सबले पहिली तो हमन जे संगवारी कोनो कारण ले एला नइ सुन पाए हे, ओखर बर हमर प्रश्नोत्तरी ला दोहरा देथन। त अंक 353 के पहिली प्रश्न रहिस हे, तारकोल ला हमन बोलचाल में का कहिथन? पहिली प्रश्न रहिस हे, तारकोल ला हमन बोलचाल में का कहिथन? अउ दूसर प्रश्न हे, ग्राम पंचायत में जेन पंच होथे ना, ओखर कार्यकाल कतका दिन के होथे? अउ हमर दूसर प्रश्न हे, ग्राम पंचायत में जोन पंच होथे, ओखर कार्यकाल कतका दिन के होथे? अउ तीसर प्रश्न हे, छत्तीसगढ़ में कोन ला राजकीय पक्षी कहे जाथे? तीसर प्रश्न, छत्तीसगढ़ में कोन ला राजकीय पक्षी कहे जाथे? अउ हमर चौथा प्रश्न हावे, हरा सोना काला कहिथे? का हे, हरा सोना काला कहिथे? अउ पांचवा प्रश्न हावे, विवेकानंद हवाई अड्डा कहाँ हे? त संगी, पांचवा प्रश्न हावे, विवेकानंद हवाई अड्डा कहाँ हे? तो झटकुन ना हमर तीर अपन उत्तर ला मेल के माध्यम ले या फिर पाती के माध्यम ले पठोवो। अउ एखर संगे संग ना आप मन के अड़बड़ अकन पाती घलोक हमन पाए हवन। त कोन कोन हे हमर संगवारी, जानन। पहिली, ग्राम तेंदूभाठा, मगरलोड, धमतरी ले कुमारी देविका, नूतन, सुरेंद्र, यशस्वी, भास्कर निषाद। आप मन ला 20 अप्रैल के ना शीतला दीदी के अपन कोयली कस बोली म जे प्रस्तुति दीस हे, अउ आप मन अपन ईमेल के जवाब पाए हो, त आप मन के मन एकदम गदगद हो गे हे। संगवारी, हमू मन आप मन के मेल ला पाके गदगद हवन। वइसनेच गांव परसाटोला, अम्बागढ़ चौकी ले खुमेंद्र, मेघा अउ वर्षा मसिया ना, आप मन ला विश्व पृथ्वी दिवस के जानकारी, जेमा धरती ला प्रदूषण मुक्त कइसे बनावन, धरती ला क्षरण ले कइसे बचावन अउ ज्यादा ले ज्यादा रुख रई लगावन। एकरे संगे संग कहेनी परीक्षा, जेमा शिक्षा रिहिस हे अपन अकल ले काम करना चाहिए, बड़ सुघर लगिस हे। अउ वइसनेच रानीगांव नगरी ले शुभम, सेजल, राकेश अउ रोहन साहू, आप मन ला कहिनी लइका अउ लइका के चिट्ठी अउ ओखरे संगे संग मयारू शीतला दीदी के प्रस्तुति बड़ सुघर लगिस हे। सिरतोन, हमर शीतला दीदी के तो गोठ बात गजबेच रहिथे। अतका मयारू भाखा अउ मीठ आवाज म अपन प्रस्तुति ला करथे। अउ ओखर संगे संग आप मन तो घलोक हमर मयारू लइका मन हवव अउ हमर नियमित श्रोता हव अउ बालवाटिका के तीर आप मन नियमित अपन पाती ला, मेल ला भेजथव। एखर बर आप मन ला धन्यवाद।